Kâo kơ jih jang phung drei. Pŏk hlăm hdruôm hră Mathiơ. Pŏk hdruôm hră Mathiơ kdrêč 2, êlan 1 truh kơ êlan 12. Snăn kâo kơ klei čăm blang ti gŭ anei leh anăn klei kkiêng trŭn hriê leh anăn klei kkuh mpŭ sĭt. Giáng sinh và sự thờ phượng thật. Snăn drei dlăng hlăm hdruôm hră Mathiơ, kdrêč 2, êlan 1 truh êlan 12. Drei tui dlăng bĭt. Leh arăng kkiêng kơ Yêsu ti ƀuôn Betlêhem, hlăm čar Yuđa, ênuk mtao Hêrôt, nĕ anei mâo phung khua, mâo phung knhâo mơ̆ng čar ngŏ truh ti ƀuôn Jêrusalem, leh anăn êmuh: Ti anôk mtao Yuđa mrâo kkiêng? Kyuadah hmei ƀuh leh mtŭ ñu ti ngŏ, leh anăn hmei hriê čiăng kkuh mpŭ kơ ñu. Tơdah mtao Hêrôt hmư̆ klei anăn, ñu leh anăn jih jang phung ƀuôn Jêrusalem mâo klei rŭng răng. Ñu bi kƀĭn jih jang phung knơ̆ng khua ngă yang, wăt kơ phung khua čih hră. Leh anăn êmuh kơ digơ̆ ti anôk arăng srăng kkiêng kơ Krist. Digơ̆ lač kơ ñu: Ti ƀuôn Betlêhem hlăm čar Yuđa, kyuadah khua pô hưn êlâo čih leh snei: Leh anăn, Ơ ƀuôn Betlêhem hlăm čar Yuđa, amâo jing điêt hĭn ôh đơ phung ƀuôn prŏng hlăm čar Yuđa, kyuadah sa khua pô kiă kriê srăng kbiă hriê mơ̆ng ih. Ñu srăng jing mgăt biăp kơ ƀuôn sang kâo Israel. Leh anăn mtao Hêrôt iêu phung knhâo hŏng klei hgăm čiăng thâo mơ̆ng digơ̆ hbĭl mtŭ anăn bi êdah leh. Ñu tiŏ nao digơ̆ kơ ƀuôn Betlêhem, lač: Nao bĕ leh anăn duah bi nik hđeh anăn, hđeh điêt anăn. Leh anăn tơdah digơ̆ ƀuh ñu leh, hưn brei kâo thâo, čiăng kơ kâo msĕ mơh dưi nao leh anăn kkuh mpŭ kơ ñu. Leh anăn digơ̆ hmư̆ klei mtao Hêrôt lač, digơ̆ đuĕ nao. Leh anăn nĕ anei, mtŭ digơ̆ ƀuh čiăng hlăm čar ngŏ, leh anăn nao êlâo ti anăp digơ̆ tơl truh, leh anăn jưh hĕ ti dlông. Leh anăn hđeh điêt anăn dôk. Tơdah digơ̆ ƀuh mtŭ anăn, digơ̆ hơ̆k mơak kdi mima. Digơ̆ mŭt hlăm sang leh anăn ƀuh hđeh điêt anăn mbĭt hŏng amĭ ñu Mari, diñu buôn kkuh kơ hđeh điêt anăn. Leh anăn digơ̆ pŏk ngăn drăp digơ̆ leh anăn myơr kơ hđeh điêt anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi, mah, mnơ̆ng ƀâo mngưi leh anăn êa drao ƀâo mngưi, êa drao phĭ ƀâo mngưi. Aê Diê hưn kơ digơ̆ hlăm klei êpei, amâo brei lŏ wĭt kơ mtao Hêrôt ôh. Snăn digơ̆ lŏ wĭt kơ čar digơ̆ pô êlan mkăn. Bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Snăn drei ƀuh, si ngă drei thâo hlăm, drei hmư̆ kơ klei êrei yăl dliê anei lĕ. Jih jang phung mtao čar ngŏ anei lĕ anăn si ngă. Phung mâo klei thâo, phung mâo klei hriăm, thâo săng leh anăn ksiêm dlăng anei. Phung anei leh anăn jing phung kiă kriê, msĕ si čar Ba Tư anăn. Snăn digơ̆ ksiêm leh anăn ñu pia ksiêm dlăng, msĕ si mtŭ mlan leh anăn si ngă. Digơ̆ mâo klei Aê Diê blŭ anei leh anăn. Năng ngă digơ̆ mâo lĕ, kyua dơ̆ng mơ̆ng phung Israel, mtao Babilôn mă phung Israel ba ngă hlŭn. Snăn digơ̆ mâo klei Aê Diê blŭ anăn digơ̆ ksiêm dlăng. Snăn digơ̆ ƀuh leh anăn. Jih jang phung anei lĕ ksiêm dlăng leh anăn mtŭ anei ñu pia mtŭ anei yuôm bhăn, snăn. Anei lĕ mtŭ anei člăt lĕ, dĭng buăl Aê Diê mtŭ anei. Anăn leh anăn digơ̆ si ngă digơ̆ ngă. Êbat nao hŏng êlan kbưi, snăn. Găn gao hlăm klei dleh dlan huĭ hyưt, snăn. Leh anăn digơ̆ phung drŏng mơh leh. Phung thâo mâo djăp mta mnơ̆ng, snăn. Leh anăn digơ̆ hdĭp mnơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk, leh anăn mâo hlŭn buăl arăng mpŭ, snăn. Ƀiădah si ngă, čiăng nao leh anăn tui duah. Čiăng nao leh anăn tui duah sa čô hđeh điêt msĕ si mtao, Khua Yang Yêsu kkiêng. Snăn drei ƀuh găn gao hlăm sa mạc anôk čuah hlơr, găn gao dŭm kwang kilômet ôh, snăn dŭm êbâo kwang kilômet ôh, boh pui. Ƀiădah si ngă, čiăng truh kơ ƀuôn Betlêhem, snăn. Năng ngă klei anăn. Anăn drei ƀuh, năng ngă digơ̆ čiăng nao kơ ƀuôn Betlêhem. Lŏ kơ jih jang phung ayŏng adei drei. Kyuadah hlăm mnĭt ƀâo digơ̆ nao lĕ, digơ̆ ƀuh mtô lĕ si ngă, tăp năng ƀuh, tăp năng luč hĭ, snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn lĕ anăn čiăng nao lĕ truh, snăn. Leh anăn čiăng kkuh mpŭ kơ Khua Yang Yêsu, leh anăn digơ̆ myơr mnơ̆ng digơ̆ mâo, leh anăn digơ̆ plăk wĭt, snăn. Leh anăn digơ̆ lŏ mâo mnơ̆ng mkăn ôh, lŏ čiăng, knŏng digơ̆ lŏ mâo klei bi êpei mơ̆ng Aê Diê, mă dơ̆ng mnăn gĭ lŏ. Lŏ čiăng đòi hỏi ôh, klei lŏ čiăng êmuh duah ôh hlăm klei kkuh mpŭ anei. Kơ phung tlâo čô mtao čar ngŏ anei. Snăn, si ngă drei hriăm kơ jih jang phung mtao hlăm čar ngŏ anei, ah? Hlăm ênuk anei drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê lĕ si ngă. Snăn, ya mta ba klei digơ̆ gĭr ktĭr hŏng klei huĭ hyưt găn gao djăp mta klei, nao ƀiădah amâo thâo wĭt anôk digơ̆ nao ôh, ƀiădah si ngă. Čiăng kơ čuôn ŭt kkuh mpŭ leh anăn myơr. Digơ̆ myơr lĕ sa čô đeh điêt dôk hlăm anôk hip rơ̆k êmô biăp anei, snăn. Amâo djŏ digơ̆ nao kkuh mpŭ kơ pô ñu pia anăn lĕ anăn nổi tiếng msĕ si vị vua đang cai trị trên ngai vàng. Ƀiădah digơ̆ nao kkuh mpŭ lĕ si ngă. Tơ đeh điêt dôk kkiêng hlăm hip rơ̆k êmô, snăn. Brei drei bi mĭn klei anăn si ngă drei kkuh mpŭ kơ, klei drei kkuh mpŭ, klei digơ̆ kkuh mpŭ anei, sa čô đeh điêt đuč, snăn. Anăn, jih jang drei bi mĭn lah. Dơ̆ drei msĕ si tlâo čô mtao čar ngŏ si ngă drei srăng bi mĭn ah. Drei hua jih djăp mta tốn biết bao nhiêu công trình, snăn. Ƀiădah si ngă, čiăng truh leh anăn nao kkuh mpŭ kơ sa čô đeh dôk hlăm anôk hip rơ̆k êmô anăn, êmô biăp anăn. Snăn. Si ngă ai tiê drei lĭk klei čang hmăng truh mơ̆ng anăn, kyuadah sa čô đeh điêt dôk pĭt, dôk đeh anôk hip rơ̆k, snăn. Si ngă drei srăng ngă ah, truh mơ̆ng anăn ah. Dơ̆ drei msĕ si phung mtao čar ngŏ, si ngă drei srăng ngă. Anăn, klei hriăm tal sa leh anăn. Klei kkuh mpŭ jing klei čiăng yuôm bhăn. Thờ phượng là một nhu cầu rất quan trọng của loài người. Snăn, klei kkuh mpŭ jing yuôm bhăn. Dơ̆ drei, klei kkuh mpŭ drei čiăng ai jih jang drei, dơ̆ drei kkuh mpŭ kơ Khua Yang Aê Diê leh, dơ̆ drei kkuh mpŭ. Drei srăng kkuh mpŭ kơ pô mkăn. Dơ̆ drei srăng kkuh mpŭ kơ pô mkăn leh, drei srăng mpŭ kơ hdră mkăn. Dơ̆ srăng kkuh mpŭ kơ hdră mkăn, drei srăng kkuh mpŭ tơ asei mlei drei. Năng ngă lĕ. Dơ̆ drei kkuh mpŭ kơ Khua Yang Aê Diê leh anăn drei srăng kkuh mpŭ kơ klei drei tluh čiăng, leh anăn sa mta mnơ̆ng drei khăp. Dŏ anei drei kkuh mpŭ anei. Anăn drei ƀuh anei lĕ klei kkuh mpŭ lĕ jing yuôm kơ anak mnuih pô. Snăn. Jih jang anak mnuih pô čiăng ai klei kkuh mpŭ lĕ. Anak mnuih ƀiădah klei bi êdah anăn dê ai klei kkuh mpŭ anei. Ƀiădah brei drei kkuh mpŭ kơ Khua Yang Aê Diê ka. Kyuadah ñu jing mtao Aê Diê hrih mjing djăp mta mnơ̆ng. Leh anăn Khua Yang Aê Diê hdĭp anei, drei thâo leh klei anăn. Snăn, anei lĕ brei drei thâo kyuadah klei čiăng kkuh mpŭ brei drei dưm yuôm bhăn, snăn. Hlăm klei hdĭp drei. Snăn năng ngă Aê Diê ñu hrih mjing leh hlăm năm hruê, ƀiădah hruê tal kjuh lĕ si ngă. Hruê tal kjuh lĕ Aê Diê ñu brei hruê mdei, snăn. Anăn brei kkuh mpŭ kơ ñu, amâo dưi lui hruê Sabat ôh anei. Ngoại trừ knŏng pô mâo klei ruă, snăn pô mdei, snăn. Anăn drei hmư̆ msĕ si khua pô mtô ñu kah mbha msĕ si drei ƀuh tui hlue tác giả Huston Smith leh anăn ñu lač si ngă. Anăn, anei lĕ ñu pia tác giả nổi tiếng về tôn giáo, snăn. Anăn ñu ksiêm dlăng kơ, ñu pia anei lĕ anăn arăng brei thâo ksiêm snei. Các nhà nhân chủng học leh anăn khảo cổ học, snăn leh anăn. Phung anei lĕ ksiêm dlăng ñu pia, phung mâo klei thâo hriăm, thâo knhâo leh anăn arăng ksiêm dlăng klei knhâo knak đĭ kyar anak mnuih pô, snăn. Anak mnuih pô hdĭp leh anăn diñu mâo klei čih snei, anak mnuih pô hdĭp leh anăn mâo ba nan đề, tlâo mta klei kdham ƀô̆ mta anei. Nan đề klei mâo klei kdham ƀô̆ tal sa leh anăn đối phó với thiên nhiên. Dôk bi kdham hlăm ñu pia chữ êa, duah dơ̆ng, duah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, snăn. Anei ñu pia anăn nan đề thứ nhất, snăn. Jih jang anak mnuih pô tui duah čiăng kơ duah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă čiăng kơ mâo klei hdĭp jăk mơak. Anôk hĭn đăo. Dŏ anei drei čiăng mơh anei. Tal dua lĕ đối phó với người xung quanh, hlăm phung riêng gah, snăn. Nan đề tal dua anei, klei bi kdham ƀô̆ mta hŏng phung riêng gah. Si ngă drei ngă, čiăng kơ mâo klei jăk mơak hŏng phung ayŏng adei, pô hdĭp aguah tlam anăn anei. Čiăng kơ mâo klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk, snăn. Anăn jing klei bi mguôp yuôm anei. Ƀiădah tal tlâo lĕ, klei ñu pia mục đích, klei kčah kơ anak mnuih pô hŏng Khua Yang Aê Diê, ti dlông Aê Diê, snăn. Anei ñu pia anăn klei hdĭp, klei kčah anak mnuih pô. Năng ngă drei ƀuh ƀô̆ mta ti lăn ala anei. Leh anăn dơ̆ng mâo pô biă hriê, leh anăn ti anôk pô srăng đuĕ nao. Anăn klei anei yuôm, snăn. Ñu pia nan đề thứ ba anei lĕ. Ƀiădah ênuk anei lĕ arăng dlăng dŏ. Nan đề thứ ba anei arăng dlăng awăt êdu, snăn. Si ngă arăng lač. Snăn, lu mnuih lač anăn, mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng ka mâo klei đăo, có thực mới vực, có ăn, có thực mới vực được đạo, snăn arăng lač anei. Ƀiădah Khua Yang Yêsu lač si ngă. Snăn, ƀiădah tui arăng ksiêm msĕ si phung các nhà khảo cổ học leh anăn nhân chủng học arăng ksiêm dlăng leh anăn dŭm mta klei arăng ksiêm dlăng phŭn dô tal êlâo êlă yơh. Snăn, ƀiădah dŏ arăng ksiêm tui duah ñu pia nền văn minh anăn lĕ si ngă. Ñu pia xưa nhất là những dụng cụ để mà thờ phượng. Kdrăp arăng kkuh mpŭ ai dŏ đưm đă tal êlâo anei. Anăn anei ñu pia čiăng bi hmô kơ klei ñu pia đĭ kyar klei hdĭp jăk mơak anak mnuih pô. Mâo tal êlâo leh klei kkuh mpŭ anei. Snăn drei ƀuh klei kkuh mpŭ jing ñu êlâo hĭn jih jang. Snăn. Anăn klei anei jing, klei kkuh mpŭ jing yuôm bhăn anei. Snăn. Anăn lu mnuih lač anăn, snăn. Mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng ka mâo klei đăo. Ƀiădah Khua Yang Yêsu lač si ngă. Tal êlâo hĭn brei tui duah ƀuôn ala mtao Aê Diê anei. Leh anăn kơ klei kpă ênô Ñu, leh anăn Aê Diê srăng brei mơh dŭm mta mnơ̆ng hlăm kđeh anăn. Snăn. Anăn, dơ̆ng drei mâo kkuh mpŭ kơ Khua Yang lĕ si ngă. Drei kkuh mpŭ bi lŭk lăk. Snăn. Nếu chúng ta không thờ phượng Chúa, chúng ta sẽ thờ phượng tùm lum hết. Snăn phung ayŏng adei. Snăn mâo klei rai dliê msĕ si klei hlăk ai anei. Kyuadah klei čhĭ mnia đĭ kyar snăn mâo blei sa boh êdeh, snăn. Sa boh êdeh DMW, snăn leh anăn siam, đắt tiền, yuôm ênoh prăk, snăn. Anăn leh anăn ñu đĭ êdeh anei leh anăn nao čhưn, snăn. Ƀiădah amâo mâo may mắn ôh mông anăn leh anăn gai đĭ čư̆ leh anăn bliê êdeh ñu, ƀiădah. Ƀiădah ăt mâo klei tŭ dưn mơ̆ng ñu leh anăn tlaih, dač đuĕ pŏk hĕ ƀăng bhă, snăn. Leh anăn êdeh ñu bliê leh anăn pui ƀơ̆ng, snăn ñu: Ơ, êdeh W kâo, snăn. Ruă đei hia leh anăn. Leh anăn, mâo sa čô êkei đĭ êdeh kơ tluôn prŏng lač kơ ñu. Ih mâo klei găn lŏ huĭ hĭn mơh, kyuadah anăn, ih dlăng leh kơ kngan ih snăn amâo lŏ ƀuh ôh. Anăn ñu lač, lŏ hia hĭn jăk ih dlăng, kyuadah lŏ ƀuh ôh mông Rolex ñu, snăn. Anăn drei ƀuh anei leh anăn êkei anăn lač, si ngă klei găn ih leh anăn dlăng kơ asei mlei ih anăn, dlăng yuôm hĭn, snăn ƀiădah. Klei hlăk ai anei si ngă. Dŏ ñu khăp, ñu lŏ mâo dlăng ôh kơ asei mlei ñu anei. Snăn. Anăn drei ƀuh anei leh ti băl drei đam mê, drei tluh čiăng leh si ngă. Drei srăng kkuh mpŭ kơ dŏ anăn anei. Snăn. Anăn hlăm klei Aê Diê blŭ leh si ngă. Brei drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê leh si ngă. Jih mngăt, ƀiădah anăn jih ai tiê, ƀiădah anăn jih klei mĭn leh anăn jih klei ktang. Anăn drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê anei. Snăn. Anăn drei ƀuh anei leh klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ƀuh klei čiăng anei. Snăn. Klei kkuh mpŭ leh si ngă phung anei. Si ngă drei kkuh mpŭ ah. Anăn drei dlăng lŏ plăk wĭt hdruôm hră Mathiơ kdrêč 2 anăn. Kkuh mpŭ leh si ngă. Kdrêč 2, êlan 10 truh kơ êlan 11. Tơdah digơ̆ ƀuh mtŭ anăn, digơ̆ hơ̆k mơak êdimima, digơ̆ mŭt hlăm sang, leh anăn ƀuh hđeh điêt mbĭt hŏng amĭ ñu H'Mari. Digơ̆ buôn kkuh kơ hđeh điêt anăn, leh anăn digơ̆ pŏk ngăn drăp digơ̆, leh anăn myơr kơ hđeh điêt anăn mah, mnơ̆ng ƀâo mngưi, leh anăn êa drao phĭ ƀâo mngưi. Snăn drei ƀuh klei Aê Diê blŭ leh si ngă, digơ̆ nao kkuh mpŭ kơ Khua Yang anei. Snăn. Anăn mâo mnuih lač leh klei kkuh mpŭ leh si ngă. Mâo mnuih lač snei. Anei kâo nao anôk sang bi kƀĭn anei. Snăn leh anăn truh kơ kâo kơ pô mtô anăn lŏ si ngă čiăng kơ lŏ sạc brei, bi bŏ brei klei đăo. Leh anăn mâo mnuih lač snei. Snăn. Kyuadah hlăm năm hruê kâo mă bruă êmăn êmik. Snăn. Leh anăn hlăm hruê mbruê leh kâo dlăng phim čiăng, snăn leh anăn kâo êmăn êmik leh anăn truh kâo hriê tinei leh kâo čiăng pô mtô anăn kăm ba čiăng kơ hấp dẫn, leh anăn brei kâo lŏ tiếp tục, lŏ čiăng lŏ kkuh mpŭ kơ Aê Diê lu hĭn mơh. Snăn hĕ kkuh mpŭ ah. Hă? Kkuh mpŭ kơ Aê Diê leh anăn si ngă. Brei drei gĭr ktưn leh anăn čiăng mđing hdơr kơ Aê Diê anei. Snăn, brei drei gĭr ktưn leh anăn čiăng bi tuôm hŏng Khua Yang anei. Snăn kkuh mpŭ leh si ngă. Brei drei gĭr ktĭr čiăng tuôm hŏng Khua Yang, leh anăn Khua Yang srăng tŭ mă klei drei kkuh mpŭ anei. Snăn, msĕ si phung ksiêm dlăng, arăng čih snei, arăng ksiêm dlăng kơ hlăm klei đăo kơ jih jang phung đăo, snăn. Ênuk anei leh arăng kkuh mpŭ leh arăng brei anôk kkuh mpŭ, msĕ si anôk mă bruă, mjing anôk kkuh mpŭ, anôk kkuh mpŭ, mjing anôk čhưn hlăp. Si ngă leh. Đáng lẽ ra leh drei kkuh mpŭ leh si ngă drei phải ngă anei. Ƀiădah drei čhưn drei hlăp leh si ngă. Tui hlue klei drei čiăng. Hơ̆k drei ngă. Ƀiădah klei drei kkuh mpŭ leh si ngă. Brei drei gĭr ktĭr čiăng bi mtuôm hŏng Khua Yang leh anăn Khua Yang mtuôm phung drei. Snăn, brei drei kkuh mpŭ leh si ngă. Brei drei mâo mngăt ai tiê drei mơ̆ng anăn. Snăn. Brei drei kkuh mpŭ kơ Khua Yang Aê Diê. Anăn yơh, klei drei kkuh mpŭ ai myơr, brei drei mâo klei myơr yơh. Myơr leh anăn mâo klei bi mni, snăn. Năng ngă drei čiăng myơr lah. Kyuadah dŏ drei khăp drei čiăng myơr yơh. Snăn. Mâo mơh drei khăp kơ sa čô ƀiădah drei mâo brei mnơ̆ng ah. Mâo ôh anei, snăn brei drei mâo klei myơr, snăn. Anăn msĕ si tlâo čô mtao čar ngŏ anei, snăn. Anăn hlăm klei kkuh mpŭ digơ̆ myơr anăn si ngă, bŏ dlai mngăt ai tiê digơ̆, snăn. Anăn drei ƀuh anei leh, leh anăn klei drei kkuh mpŭ leh si ngă, msĕ si drei čiăng tuôm hŏng Khua Yang, msĕ si drei čiăng si ngă, hŏng klei ñu pia đam mê, say mê, drei ñu pia leh si ngă khăp hơiêng mĭn kơ Khua Yang, snăn leh anăn ñu pia kkuh mpŭ leh si ngă, drei hur har, drei khăp čiăng kơ Khua Yang, snăn tluh čiăng kơ Khua Yang. Anăn êmông kkuh mpŭ Aê Diê ñu čiăng, snăn. Anăn drei ƀuh anei leh anăn, brei drei mâo kboh ai drei tơ Aê Diê hlăm klei hdĭp drei, snăn. Anăn mơh drei ƀuh jih jang phung mtao čar ngŏ anei si ngă. Digơ̆ găn gao djăp mta anôk kbưi huĭ hyưt si ngă, ƀiădah nao kkuh mpŭ anei. Ƀiădah dơ̆ng drei mâo ai tiê ôh drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê leh si ngă. Si ngă. Dơ̆ng drei mâo ai tiê mngăt ôh drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê leh si ngă. Klei kkuh mpŭ drei si ngă. Ai mang anei. Snăn. Anăn drei ƀuh anei leh anăn. Jih jang ai tiê mngăt, ai tiê digơ̆ leh anăn hơ̆k mơak kkuh mpŭ anei. Drei dlăng kdrêč 2 êlan 10 leh si ngă. Digơ̆ mŭt hlăm sang leh anăn ƀuh hđeh điêt anăn mbĭt hŏng amĭ gơ̆ Mari, digơ̆ buôn kkuh kơ hđeh điêt anăn, leh anăn digơ̆ pŏk ngăn drăp leh anăn myơr kơ hđeh điêt anăn mah leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi, leh anăn êa drao phĭ ƀâo mngưi. Snăn drei ƀuh anei leh, tơ digơ̆ kkuh mpŭ ah. Kkuh mpŭ anei leh, kkuh mpŭ tơ Khua Yang anei. Snăn drei ƀuh anei leh anăn. Anăn anei dah digơ̆ čiăng găn gao lui djăp mta mnơ̆ng ƀiădah čiăng tui duah kkuh mpŭ tơ Khua Yang. Snăn. Anăn, mông anăn leh si ngă drei ƀuh. Digơ̆ amâo lŏ mâo klei čăt dlăng ôh, ƀu djŏ gah. Ƀuh, ƀu djŏ gah anei, ƀâo đei, snăn ƀâo êh mô̆, êh biăp anei, êh seh anei. Leh anăn amâo lŏ dlăng ôh anôk, ƀiădah leh anăn čhŏ mrŏ. Ƀiădah si ngă leh truh anăn leh si ngă. Nao leh anăn tuôm hŏng Khua Yang, leh anăn si ngă. Wăt kơ Khua Yang điêt điêt dưn mơh. Hđeh điêt dưn mơh, ƀiădah si ngă. Anăn anei, ai tiê digơ̆ mâo klei čiăng kkuh mpŭ kơ Khua Yang, snăn. Anăn anei drei ƀuh klei kkuh mpŭ kơ tlâo čô mtao hlăm čar ngŏ. Snăn klei rai yăl dliê, snăn mâo sa čô êkei, êkei anei, dĭng buăl Aê Diê bi êdah ñu hlăm, bi êdah hlăm anôk klei kkuh mpŭ, snăn. Anăn dĭng buăl Aê Diê nao atăt ñu anôk sang bi kƀĭn, snăn. Anăn ñu êpei. Dĭng buăl Aê Diê nao atăt kơ ñu leh anăn ƀuh anôk arăng kkuh mpŭ, kdrăp arăng kkuh mpŭ, leh anăn jih jang phung êpul mmuñ bi mni kơ Aê Diê, snăn. Leh anăn jih jang phung gơ̆ đĭng, leh anăn arăng pĕ brŭ, leh anăn mmuñ bi mni, snăn. Ƀiădah êkei anei amâo mâo hmư̆ ênai ôh, snăn. Amâo mâo asăp mmuñ ôh, snăn. Anăn, êkei anei lŏ dơ̆ng, leh anăn dlăng kơ khua pô mtô ñu pia, kah mbha klei Aê Diê blŭ anăn. Dlăng klei Aê Diê blŭ, hmư̆ yơh, jih jang êpul mmuñ dlăng klei Aê Diê blŭ, bi mni kơ Aê Diê, hak hip, hak hip ƀăng gai, ƀiădah anăn amâo mâo asăp hmư̆ ôh. Anăn sa čô êkei anei êmuh kơ dĭng buăl Aê Diê, si ngă amâo hmư̆ ênai ôh. Anăn dĭng buăl Aê Diê lač anei jing ñu pia kdrêč plah wah, kdrêč prŏng kơ ƀuôn ala mtao Aê Diê, leh anăn klei kkuh mpŭ ti lăn ala anei. Kyuadah ih hmư̆ digơ̆, ih ƀuh digơ̆ kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ih ƀuh digơ̆ mmuñ bi mni kơ Aê Diê, ƀiădah ai tiê digơ̆ ênuk mkăn, mra, tư tưởng đi lang thang, snăn. Snăn digơ̆ mmuñ ƀăng gai digơ̆, ƀiădah klei mĭn digơ̆ ti ênuk mkăn. Snăn yơh klei kkuh mpŭ anăn digơ̆ mmuñ, digơ̆ kkuh mpŭ, digơ̆ dlăng klei Aê Diê blŭ, ƀiădah si ngă amâo mâo hmư̆ kơ Aê Diê ôh, amâo hmư̆ kơ Khua Yang ôh. Klei kkuh mpŭ hŏng klei juăt đuč, amâo mâo ai tiê ôh. Anăn drei ƀuh klei kkuh mpŭ sĭt leh si ngă. Drei dlăng hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 4 êlan 23. Yôhan kdrêč 4 êlan 23. Ƀiădah mông giăm truh leh anăn truh leh tơdah phung kkuh mpŭ sĭt nik srăng kkuh mpŭ kơ Ama hŏng mngăt leh anăn hŏng klei sĭt nik. Kyuadah phung kkuh mpŭ msĕ snăn yơh Ama čiăng. Klei kkuh mpŭ sĭt nik leh si ngă? Si ngă? Hă? Klei kkuh mpŭ mâo mngăt ai tiê, ñu pia mngăt pô anăn, ai tiê pô anăn, leh anăn hŏng klei sĭt nik. Năng ngă mâo dua anăn? Năng ngă mâo dua anăn? Dơ̆ng ară mâo, tơ mâo kâo pŏk mblang klei Aê Diê blŭ klei sĭt nik, ih ƀuh lah, snăn. Ƀiădah ai tiê drei klei mĭn ti anôk mkăn si ngă? Klei kkuh mpŭ anăn mngăt drei amâo mâo ôh si ngă? Amâo mâo mŭt hlăm ai tiê ôh anei. Ăt ai mông mang. Anăn Aê Diê čiăng leh si ngă? Mngăt ai tiê drei tinăn mơh, hŏng klei sĭt nik. Anăn Aê Diê čiăng anei. Anăn anei leh anăn brei drei mâo mngăt ai tiê drei êlâo, leh anăn tŭ mă klei sĭt nik. Sĭt klei Aê Diê blŭ lač, snăn brei prăp miêt hlăm hdruôm hră Klei Kbiă ñu lač. Brei drei prăp miêt drei myơr kơ Aê Diê, prăp miêt klei kkuh mpŭ leh si ngă, dơ̆ng mơ̆ng hruê tal êlâo dih anei. Amâo djŏ ôh truh hruê anăn leh si ngă. Pô lŏ ngă, lŏ prăp miêt mông anăn yơh, hruê Sabat yơh, amâo lŏ djŏ ôh anei. Brei prăp miêt êlâo sĭt si ngă anei. Phung mtao čar ngŏ anei si ngă, tlâo čô mtao čar ngŏ, si ngă digơ̆ ngă? Digơ̆ mâo klei prăp miêt êlâo wăt êlan kbưi, ƀiădah digơ̆ mâo klei prăp miêt leh ti Khua Yang anei. Wăt kơ lu, snăn hruê digơ̆, anôk êbat kbưi, ƀiădah si ngă? Truh mông anăn leh digơ̆ ƀuh mtŭ leh anăn dôk kơ, truh kơ anôk đeh điêt Khua Yang kkiêng anăn digơ̆. Si ngă digơ̆ ƀuh anăn leh? Ai tiê digơ̆ si ngă digơ̆ ngă? Hơ̆k mơak anei. Mâo klei hơ̆k mơak mơh hĕ drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, hă? Hă? Snăn msĕ si drei hriăm kơ phung mtao čar ngŏ anei. Snăn yơh klei kkuh mpŭ, snăn. Anăn, snăn lŏ bi hdơr kơ klei yăl dliê msĕ si anôk sang bi kƀĭn mâo sa čô mniê anăn hơ̆k hlăm mông klei kkuh mpŭ. Ti ƀiădah khua pô mtô jŭ kah mbha klei Aê Diê blŭ, snăn leh anăn hlăm ai tiê ñu hơ̆k mơak, ƀuh klei čiăng leh anăn truh anôk ñu hơ̆k mơak hŏng klei Aê Diê blŭ leh anăn sa čô mniê anei, Amen, Haleluya, snăn leh anăn. Kyuadah boh blŭ Aê Diê mơh hlăm ƀăng êgei leh anăn boh blŭ ñu hơ̆k mơak, snăn boh blŭ Aê Diê. Anăn yơh hlăm, ti ƀiădah sĭt dah khua pô mtô kah mbha klei Aê Diê blŭ čô mniê anei, ñu mâo hơ̆k mơak snăn. Ƀiădah jih jang phung mkăn amâo čiăng ôh sĭt dah mniê anei lač, Haleluya, leh anăn, Amen, Haleluya. Phung mkăn čiăng ôh, ñu mâo chi phối, snăn. Anăn pô mtô anei nao kơ sang mniê anei. Sĭt dah ih Haleluya, anăn leh anăn mâo chi phối, snăn. Anăn pô mtô mục sư anei lač, mục sư anei ba abăn, snăn, kyuadah sang mniê anei ƀun knap, snăn sĭt dah, ih lĕ hŏng mniê anăn leh anăn. Sa hruê dih lĕ sĭt nao kkuh mpŭ đăm ih lŏ lač haleluya ôh, amen ôh, kyuadah phung mkăn ñu chi phối, snăn. Anăn anei kâo brei abăn kơ ih leh sĭt dah abăn mơh snăn. Anei lĕ dlăng kơ pưk sang gơ̆ amâo mâo ôh leh anăn ư kơ lač, ơ. Kâo tŭ klei anei. Snăn leh truh kơ klei nao bi kƀĭn kơ hruê kăm amra truh hruê kjuh anăn. Truh anôk pô mtô ñu kah mbha klei Aê Diê blŭ. Kraih, jăk di hlăm ai tiê ñu. Mĭn čiăng lač haleluya anăn hŏ, ƀiădah pô mtô lŏ ktrâo ti gơ̆, gơ̆ lŏ ñăt, leh anăn lŏ mblang dơ̆ng, pô mtô anei. Leh anăn, snăn, truh anôk ñu jăk hmư̆ anăn, snăn lŏ wĭt čiăng mĭn lač haleluya mơh ƀiădah. Pô mtô lŏ ktrâo hĕ gơ̆, gơ̆ lŏ ñăt hĕ. Dua bliư̆ tlâo bliư̆ leh truh kơ tal pă, snăn, truh kơ anôk pô mtô ñu kah mbha jăk hlăm ai tiê ñu, snăn lŏ dưi chịu ôh. Amen, haleluya, wăt kơ mâo abăn đao, wăt kơ mâo ăt ư mơh ñu lač, snăn. Có mền hay không có mền cũng được. Anăn jih jang leh phung anôk sang Aê Diê, phung đăo arăng, rbĭk ngăr diñu dua, anăn amâo mâo klei thâo ôh, klei truh diñu dua. Si ngă klei srăng truh. Ƀiădah sa čô mniê anei si ngă, ai tiê hŏng klei hơ̆k, hlăm mmông kkuh mpŭ anei. Mâo hlăm anăn yơh. Anăn drei dlăng hlăm hdruôm hră Klei Mmuñ Hđăp ñu brei kơ drei mâo klei si ngă drei kkuh mpŭ hlăm Khua Yang. Si ngă drei ngă. Drei dlăng Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 149 leh anăn truh êlan 1 truh êlan 6. Đoạn 149, câu 1 truh câu số 6 leh anăn đoạn 150. Anăn drei dlăng wĭt bi mni kơ Yêhôwa, mmuñ wĕ kơ Yêhôwa sa klei mmuñ mrâo, mmuñ wĕ bi mni kơ ñu hlăm klei bi kƀĭn phung doh jăk, brei phung Israel hơ̆k mơak hŏng Pô hrih diñu, brei phung anak ƀuôn Siôn hơ̆k mơak hŏng mtao ñu, brei diñu bi mni kơ anăn Yêhôwa hŏng klei kdŏ, brei diñu mmuñ kơ gơ̆ hŏng hgơr điêt leh anăn hŏng mah brô̆. Kyuadah Yêhôwa mâo klei mơak hŏng phung ƀuôn sang ñu, ñu mprăp phung knap hŏng phung bi mtlaih. Brei phung doh jăk hơ̆k mơak hŏng klei guh kơang, brei diñu mmuñ hơ̆k ti jhưng pĭt diñu. Brei ƀăng êgei diñu bi mni kơ Aê Diê, leh anăn brei đao gưm dua nah mta dôk hlăm kngan diñu. Drei dlăng kdrêč 150 leh, bi mni kơ Yêhôwa, bi mni kơ Aê Diê hlăm adŭ doh jăk ñu, bi mni wĕ klei myang ñu hlăm adiê, bi mni wĕ kơ ñu kyua bruă myang ñu ngă, bi mni wĕ kơ ñu tui si klei prŏng ñu, bi mni wĕ kơ ñu hŏng asăp ki, bi mni wĕ kơ ñu hŏng đĭng kliă leh anăn hŏng brô̆, bi mni wĕ kơ ñu hŏng hgơr điêt leh anăn hŏng klei kdŏ, leh bi mni wĕ kơ ñu hŏng brô̆ leh anăn đĭng buôt, leh bi mni wĕ kơ ñu hŏng dang mñê, bi mni wĕ kơ ñu hŏng dang mñê kraih, bi mni wĕ jih jang, brei jih jang mnơ̆ng thâo bi êwa, bi mni kơ Yêhôwa, bi mni kơ Yêhôwa. Snăn drei ƀuh anei klei kkuh mpŭ anei si ngă. Klei drei ƀuh klei kkuh mpŭ anei lĕ drei mâo klei mmuñ bi mni, snăn. Klei mmuñ bi mni lĕ jing klei yuôm anei. Klei mmuñ bi mni lĕ jing klei yuôm anei. Snăn leh anăn drei mâo klei bi mni lĕ si ngă. Tơ mâo sa čô amâo mâo mmuñ, bi tluôn lĕ si ngă. Ênưih snăk pĭt anei. Drei plĕ ƀơ̆ng hlŭk pĭt hlao mơh gơ̆ anei. Drei mâo ai tiê, ênưih snăk pĭt. Anăn klei kkuh mpŭ lĕ si ngă, brei drei đru leh anăn mmuñ bi mni, anăn anei drei mmuñ bi mni hŏng klei kdŏ, hŏng gơr điêt, snăn leh anăn mmuñ hŏng kdrăp, hŏng kraih ktang Aê Diê čiăng anei. Snăn Aê Diê čiăng mâo klei drei myơr hŏng klei hơ̆k mơak, hlăm mngăt ai tiê drei mâo ƀơ̆ng anăn anei, leh anăn hlăm klei myơr drei mâo klei khăp, snăn čiăng kơ drei mâo klei khăp kơ Aê Diê hlăm klei kkuh mpŭ anei. Snăn, tal tlâo lĕ, drei hriăm lĕ si ngă. Drei lŏ dlăng hlăm hdruôm hră Mathiơ lŏ pŏk. Lŏ bi jih jang phung drei. Drei pŏk hdruôm hră Mathiơ kdrêč 2, êlan 20, kdrêč 2, êlan 11, 12. Êlan 2, kdrêč 11, 12. Digơ̆ mŭt hlăm sang, leh anăn ƀuh hđeh điêt anăn mbĭt hŏng amĭ gơ̆ ñu Mari. Digơ̆ buôn kkuh kơ hđeh điêt anăn, leh anăn digơ̆ pŏk ngăn drăp, leh anăn myơr kơ hđeh điêt anăn mah, leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi, leh anăn êa drao phĭ. Aê Diê hưn kơ digơ̆ klei êpei amâo brei, amâo lŏ wĭt kơ mtao Hêrôt ôh, snăn digơ̆ wĭt kơ čar digơ̆ pô êlan mkăn. Klei kkuh mpŭ tal tlâo lĕ si ngă, drei ƀuh anei klei hriăm si ngă. Brei kkuh mpŭ lĕ si ngă. Brei kkuh mpŭ tui hlue klei Aê Diê čiăng. Amâo djŏ tui hlue klei drei čiăng ôh anei. Snăn, tal dua drei kkuh mpŭ kơ Khua Yang Yêsu anei. Anăn anei jing, ñu pia, phŭn ga drei kkuh mpŭ, trọng tâm của sự thờ phượng anăn, Khua Yang Yêsu. Tal dua, tal tlâo lĕ si ngă, kkuh mpŭ lĕ tui hlue klei Khua Yang čiăng. Amâo djŏ tui hlue klei drei čiăng ôh anei. Anăn mông anei lĕ tui hlue klei ñu pia tôn trọng tơ anak mnuih pô lĕ truh mông anei lĕ si ngă. Kyuadah Mari, Yôsep, ƀiădah jih jang phung mtao čar ngŏ si ngă diñu kkuh mpŭ ah. Si ngă diñu kkuh mpŭ. Kkuh mpŭ tơ Khua Yang Yêsu. Mông anăn lĕ tui hlue, ñu pia, lễ phép anei, lịch sự anei si ngă, ƀuh anei, amĭ gơ̆ anei. Brei tơdah drei nao anôk pưk sang anăn mâo sa čô điêt điêt drei nao kkuh, drei nao yăl dliê điêt điêt, ƀiădah drei wơr hĕ amĭ ama anăn si ngă lač. Ăt răm klơ̆, kơ klơ̆, brei kbiă ti êngao anei. Ƀiădah anei lĕ si ngă phung mtao čar ngŏ anei, si ngă diñu ngă. Kkuh mpŭ kơ Mari Yôsep hĕ. Nao truh anăn ƀuh Mari Yôsep kkuh mpŭ kơ Mari sa bliê, Yôsep sa bliê leh anăn kkuh mpŭ kơ Khua Yang anăn hĕ. Ya. Si ngă diñu kkuh mpŭ. Kkuh mpŭ tơ Khua Yang anei. Snăn. Anăn anei lĕ si ngă ƀai drei hriăm, snăn. Digơ̆ amâo brei ôh tình cảm bi luk lak hŏng klei sĭt nik ôh anei. Leh anăn digơ̆ thâo klei drei blŭ lač si ngă, klei mĭn digơ̆, digơ̆ hiu duah leh anăn mtao Yuđa. Khua Yang Yêsu digơ̆ hiu duah amâo djŏ nao kkuh mpŭ kơ Mari ôh mơh leh. Snăn, wăt kơ mông anăn digơ̆ ƀuh Khua Yang Yêsu điêt điêt, dôk hlăm hip rơ̆k ƀiădah di ăt kkuh mpŭ, digơ̆ kkuh mpŭ kơ mtao Yuđa, Khua Yang Yêsu. Anăn digơ̆ amâo brei ñu pia tình cảm, čiăng mâo klei khăp ñu bi găm hĕ klei mĭn digơ̆ ôh. Klei mĭn digơ̆ lĕ si ngă. Tơ Khua Yang anei. Snăn, amâo mâo bi luk lak klei khăp hŏng klei sĭt nik ôh mơh leh. Snăn. Anăn drei ƀuh anei lĕ. Lu mnuih lač klei kkuh mpŭ, arăng kkuh mpŭ tơ Mari. Ƀiădah dŏ anăn leh hlăm klei drei blŭ lĕ si ngă. Phung mtao čar ngŏ kkuh mpŭ knŏng kơ Khua Yang đuč anei. Snăn. Anăn drei ƀuh lĕ, msĕ si anak mnuih hei hlăm lăn ala. Sĭt dah khăp lĕ si ngă. Khăp nanao anei. Wăt kơ pô anăn ngă soh dưn mơh ăt khăp mơh. Ƀiădah sĭt dah bi êmut lĕ si ngă. Sĭt dah pô anăn ngă jăk dưn mơh sĭt bi êmut lĕ si ngă. Bi êmut mơh anei. Anăn drei ƀuh anei leh anăn ƀiădah ƀai hriăm kơ drei lĕ si ngă. Sĭt dah drei thâo boh blŭ Aê Diê sĭt lač snăn lĕ si ngă. Brei drei ngă snăn anei. Quyết định tui hlue si boh blŭ Aê Diê ñu lač anăn, snăn. Anăn anei lĕ, ênuk anei lĕ, ênuk drei dôk hdĭp anei si ngă, lu mnuih, snăn, arăng čiăng nao anôk hơ̆k, anôk arăng hmư̆ anăn, anôk hmư̆ knga, knga hmư̆ jăk ti anăn arăng nao. Anei, ƀiădah amâo mâo čiăng tui duah klei drei blŭ, ƀiădah Khua Yang Yêsu lĕ si ngă, brei kkuh mpŭ kơ ñu hŏng klei sĭt, hŏng ai tiê, hŏng klei sĭt nik anei, klei sĭt nik lĕ si ngă. Khua Yang Yêsu anei. Lẽ thật là Đức Chúa Giêsu anei, klei sĭt nik hưn kơ Khua Yang Yêsu mơh anei. Anăn drei dlăng hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 12 lĕ. Kdrêč 12 êlan 46 truh kơ 50. Drei lŏ dlăng hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 12 êlan 46. Mathiơ kdrêč 12 êlan 46 truh kơ 50. Ƀuh lĕ, kdrêč 12 êlan 46 truh 50. Mathiơ đoạn 12 câu 46 truh kơ 50. Êjai Yêsu ăt dôk blŭ kơ phung ƀuôn sang, amĭ ñu leh anăn phung adei ñu dôk ti tač leh anăn akâo blŭ hrăm hŏng ñu. Mâo sa čô lač kơ ñu: Nĕ anei, amĭ ih leh anăn phung adei ih dôk ti êngao čiăng bi blŭ hrăm hŏng ih. Ñu wĭt lač kơ pô hưn anăn, hưn kơ ñu: Hlei jing amĭ kâo leh anăn hlei jing ayŏng adei, ayŏng adei kâo? Ñu yơr kngan phă phung ƀĭng kna leh anăn lač: Tinei yơh amĭ kâo leh anăn ayŏng adei kâo. Yua tơdah hlei pô ngă tui hlue klei Ama hlăm adiê čiăng jing adei êkei, adei mniê, leh anăn amĭ, leh anăn amĭ kâo anei. Snăn drei ƀuh anei lĕ, hlei phung ngă hlue hmư̆ klei Aê Diê blŭ anăn jing ayŏng adei anei. Ƀiădah mông anei lĕ tui hlue ñu pia luân lý của con người lĕ snăn. Sĭt dah amĭ iêu lĕ si ngă, anak hmư̆ anei. Hă? Anak hmư̆, ƀiădah Khua Yang Yêsu lui hĕ klei mblang klei đăo mông anăn. Lui hĕ kyua amĭ, gưt asăp amĭ anei. Ƀiădah Khua Yang Yêsu lač lĕ si ngă, hlei pô hmư̆ klei Aê Diê blŭ anei, anei phung ayŏng adei anei. Anăn drei ƀuh anei lĕ anăn klei Aê Diê blŭ ñu, hmư̆ klei Aê Diê blŭ lĕ si ngă, phung anăn ayŏng adei Khua Yang anei. Ý muốn của Chúa, nói lẽ thật, quan trọng hơn là tình cảm, liên hệ gia đình. Anei, klei drei, klei sĭt nik, klei čiăng Aê Diê, ñu yuôm bhăn hĭn klei bi mguôp plah wah hlăm gŏ sang. Anei, klei sĭt nik ñu yuôm hĭn klei bi mguôp plah wah gŏ sang, mrâo amĭ ama ayŏng adei. Klei Aê Diê blŭ ñu yuôm hĭn. Anăn, brei drei kkuh mpŭ tui hlue klei Aê Diê čiăng. Anei, hlăm hdruôm hră Mark, kdrêč Markôs, kdrêč 7 êlan 8, êlan 9. Mark đoạn 7 câu 8 câu 9, drei lŏ dlăng. Akâo phung ayŏng adei dlăng hdruôm hră Markôs. Markôs, kdrêč 7 hŏ. Kdrêč 7 êlan 7 truh êlan 9. Êlan 8 dưn mơh, drei dlăng. Diñu lui leh. Drei dlăng dơ̆ng mơ̆ng kdrêč 7 êlan 7 truh êlan 9 phung adei. Êjai diñu mtô klei bhiăn mnuih mjing mtă klei đăo, amâo yuôm ôh klei diñu mpŭ kơ kâo. Diñu lui hĕ klei Aê Diê mtă leh anăn djă pioh kjăp klei bhiăn mnuih. Leh anăn Yêsu lač kơ digơ̆: Hŏng klei mnač diih hngah hĕ klei Aê Diê mtă čiăng djă pioh klei bhiăn diih pô. Snăn klei kkuh mpŭ anăn si ngă, ai mung mang anei. Ƀiădah amâo djŏ tui hlue klei Aê Diê čiăng, amâo djŏ klei bhiăn Aê Diê brei kkuh mpŭ, ƀiădah drei djă klei bhiăn mnuih pô nao kkuh mpŭ kơ Khua Yang lĕ si ngă Khua Yang lač. Hă? Klei kkuh mpŭ anăn ai mung mang anei. Snăn, anăn brei drei kkuh mpŭ tui hlue boh blŭ Aê Diê. Snăn, anăn drei dlăng yuôm, yuôm hĭn klei kkuh mpŭ hŏng klei kuôl ung mô̆ anei, amâodah klei dơ̆t djiê, Aê Diê brei mdei hruê Sabat anei. Anăn anei jing klei kkuh mpŭ Aê Diê čiăng anei. Brei drei tui hlue anăn ka klei kkuh mpŭ anăn mâo klei tŭ dưn Aê Diê tŭ mă. Drei lui klei mtă klei bhiăn Aê Diê anăn lĕ si ngă, pô anăn ñu bi kdơ̆ng hŏng Aê Diê leh anăn soh, snăn. Snăn drei ƀuh pô mblang klei Aê Diê blŭ soh lĕ si ngă. Tui hlue boh blŭ Aê Diê lač soh anăn ăt soh mơh, wăt kơ pô ngă jih djăp mta dưn mơh. Sĭt boh blŭ Aê Diê lač soh anei, ƀiădah sĭt boh blŭ Aê Diê lač djŏ, snăn. Drei ngă tui hlue snăn anei. Anăn anei Aê Diê ñu čiăng. Drei lŏ dlăng mơh, leh drei kkuh mpŭ hŏng klei sĭt nik si ngă mâo klei tŭ dưn kơ drei mơh. Anei. Drei dlăng hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč, hlăk wĭt kdrêč 2, êlan 12. Kdrêč 2 êlan 12. Hdruôm hră Mathiơ kdrêč 2 êlan 12. Aê Diê hưn kơ digơ̆ hlăm klei êpei amâo brei lŏ wĭt kơ mtao Hêrôt ôh. Snăn digơ̆ wĭt kơ čar digơ̆ pô êlan mkăn. Snăn hlăm klei bi êpei lĕ si ngă, jih jang phung mtao čar ngŏ anei si ngă, amâo lŏ wĭt kơ mtao Hêrôt ôh. Tơdah wĭt mtao Hêrôt lĕ si ngă, mâo klei truh anei. Snăn digơ̆ wĭt êlan mkăn anei. Amâo lŏ wĭt êlan hđăp ôh anei. Sĭt drei kkuh mpŭ hŏng klei sĭt nik leh lĕ si ngă, mâo klei bi mlih anei. Snăn. Drei amâo kkuh mpŭ hŏng klei sĭt nik ôh, mâo klei bi mlih ôh. Drei kkuh mpŭ dŭm thŭn ôh, ƀiădah mâo klei bi mlih ôh, hŏng klei sĭt nik ôh, drei kkuh mpŭ Aê Diê lĕ kkuh mpŭ kyua hŏng klei dăč juăt đuĕ lĕ si ngă, mâo klei bi mlih ôh anei. Anăn anei ƀai hriăm kơ drei lĕ si ngă, drei hriăm phung tlâo čô mtao čar ngŏ anăn si ngă. Brei drei kkuh mpŭ hŏng klei sĭt nik, brei drei kkuh mpŭ kơ Khua Yang anei. Anăn drei ƀuh klei Aê Diê dliê ti gŭ anei. Snăn. Klei Aê Diê dliê ti gŭ anei. Êlâo kơ drei brei. Snăn sa čô mtao, hlăm mtao anei ñu pia nổi tiếng mâo klei Aê Diê dliê, mâo klei dưi hlăm čar Anh, snăn hlăm lịch sử čar Anh, snăn. Anăn mtao Khanuk anei anăn kiă kriê dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1016 leh anăn thŭn leh 1035. Snăn mtao anei mâo klei thâo knhâo, snăn jih jang phung ƀuôn sang lĕ hŏng klei gưt mtao anei ya bruă knuă leh anăn snăn jih jang phung ƀuôn sang amâo mâo klei lŏ hngah ôh. Ya mtao lač leh anăn gưt, leh anăn dŏ djŏ dưn mơh ăt gưt mtao mơh. Snăn mtao ƀuh, mtao kiă kriê anei leh anăn mâo sa hruê, kyuanăn jih jang phung ƀuôn sang anei tưng ƀŏk, snăn leh anăn ñu pia anăn si ngă, mpŭ hŏng klei blŭ djăp mta, wăt kơ thâo ƀuh êlan soh. Anăn mâo sa hruê leh anăn hlăm thŭn 1032 leh jih jang, mtao iêu jih jang phung ƀuôn sang leh nao kơ anôk Êa Ksĭ, snăn. Leh anăn jhưng, dưm jhưng mtao ñu anôk giăm anôk Êa Ksĭ poh yă anăn. Hlăm mông anăn lĕ, snăn mtao anei dlăng kâo lač lăng kơ jih jang angĭn poh yă Êa Ksĭ anei. Dơ̆ng ară angĭn dơ̆ng ară Êa Ksĭ ñu mlŏ puh poh yă anăn leh anăn. Thâo, diih thâo jing kâo yơh mtao. Ƀiădah dơ̆ng ară Êa Ksĭ ñu ăt poh yă nanao anăn, anăn jing mâo pô mtao yuôm hĭn, anăn kơ drei kkuh mpŭ kơ pô anăn. Snăn leh anăn jih jang phung ƀuôn sang, phung mă bruă đru mtao anăn arăng hmư̆ yơh asăp mtao lač. Mtao lač, ơ Êa Ksĭ, brei dôk ñăt kriêp, đăm lŏ poh yă ôh snăn. Leh anăn Êa Ksĭ ăt poh yă nanao. Êa Ksĭ poh yă dơ̆ng mơ̆ng jơ̆ng leh anăn jih jang diñu dôk triêm snăn leh anăn truh kơ kơŭt leh anăn truh kơ ngăp jai leh anăn jih jang mtao leh anăn ƀuôn sang đuĕ tơdê. Kyuadah Êa Ksĭ dơ̆ng ară dôk djiê, Êa Ksĭ ñu amâo mâo êngăn ôh. Anăn, leh anăn mtao hưn snei. Diih ƀuh hĕ, diih ƀuh hĕ, kâo hưn leh anăn kâo lač kơ Êa Ksĭ, ai amâo mâo êngăn ôh. Ƀiădah anăn drei thâo lĕ, drei mâo mtao prŏng hĭn. Amâo djŏ kâo ôh mtao prŏng hĭn. Anăn ñu leh anăn Khua Yang Aê Diê jing mtao, drei kkuh mpŭ, snăn. Anăn leh anăn jih jang phung diñu, mtao leh anăn iêu jih jang phung ƀuôn sang anăn, phung hlŭn buăl, phung mă bruă klĭng han mtao anăn nao mŭt hlăm anôk bi kƀĭn. Leh anăn mtao toh êđuôn ñu snăn. Kkuh mpŭ kơ Khua Yang. Snăn yơh drei kkuh mpŭ, brei drei kkuh mpŭ kơ Khua Yang Aê Diê. Si ngă, brei drei myơr jih, ya dŭm mta drei mâo leh anăn hŏng ai tiê, klei sĭt Aê Diê čiăng. Anăn yơh klei hriăm drei mjưh ruê̆ tăp anei. Akâo Aê Diê dôk mbĭt grăp čô.